హే సిద్ధార్థ, హే జయంత, హే విజయ, హే అశోక, హే నందన, వెయ్ వెయ్ విత్వలి ఖోడాన్ పొర్రొ ఉచ్చి రాజగృహపురంనె సొంట్. హే దూతలీర్, మిరాట్ బోరె రామ్ వన్వోస సొత్తోర్ ఇంజేరె భరతున్ వెహ్మాట్. దాహ్నె దశరథ మహారాజల్ సాతోర్ ఇన్వల్ ఖబూర్ గిరె వెహ్మాట్. హే సిద్ధార్థ, హే జయంత, హే విజయ, హే అశోక, హే నందన, మిరాట్ సందీరె వెయ్ వెయ్ విత్వలి ఖోడాన్ ఉచ్చి రాజగృహపురంనె సొంటు. హే దూతలీర్, మిరాట్ బోరె రామ్ వన్వోస సొత్తోర్ ఇంజేరె భరతున్ వెహ్మాట్. దాహ్నె దశరథ మహారాజల్ సాతోర్ ఇన్వల్ ఖబూర్ గిరె వెహ్మాట్. వశిష్ఠ మహాముని కీత ఇద్ ఇంతజామున్ సభతె పంచ్ ఉచ్చి మత్తూర్ డెగ్గుక్ సందీరె మానె మాతేర్. మల్ల దూతలీర్ సొందాన్ లాసి పహజె మత్త సామాన్ సందియె తచ్చి ఇర్సి చొకోట్ విత్వలి ఖోడ్ దూతలీర్ వెయ్ వెయ్ ఖోడాన్ పొర్రొ సొత్తేర్. లౌడి వీడ్తేర్. గిరివ్రజపురం యవ్తేర్.